Тӥни та гуэн сибирской язваен висись пудоосты ватӥллям, видимо, азьло, 49 арлэн со ватон лыдӟиське. Туннэ та интыез тодӥсь муртъёс гинэ шедьтыны быгатозы. Со котыртэмын но ӧвӧл, висён сярысь ивортӥсь пус но юнматымтэ. Солы луыса ик котыраз гурт пудо но ветлэ. Азьло вал со, азьло вал, али ӧвӧл ни. Но висён али но вань. Сибирская язва чер дауръёс ӵоже улонлы кышкытлык вайыны быгатэ. Висьыны кутске вакцина басьтымтэ пудо. Соос пыр ик адямилы но палаське. Угроза-то в основном в том, что человек тоже болеет сибирской язвой, и, употребляя мясо или при возделывании мяса животных, заражённых сибирской язвой, человек тоже заболевает сибирской язвой, и бывают даже смертельные исходы. Сибирская язва висёнлэсь шаерамы улӥсьёс пӧлын улонысь кошкон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Нош утиськон понна трос лэсьтоно но ӧвӧл: котыртоно, ивортӥсь пус шукконо. Но югдур секыт пудоез али ватыны чаклам интыосын но, соос ӧвӧл. Гурт пумын милям тати вань ке свалка, тӥни со свалка дуре нуса адямиос суто. Кытчы карыны уг тодо ини соос скалъёссэс, пудоссэс карыны соос. И соин соос отчы поттыса суто ини, свалка дуре кариськыса. Просто костёр огшоры лэсьтыса, гурын но мар но ӧвӧл, так огшоры гинэ. Екатерина Рябиналэн ортчем арын скалэз кулӥз. Ярам ай, шуэ, кочегаръёс юрттӥзы. Кочегаркае нуизы, кочегаръёс но ярам, мон ачим школаын ужасько бере, кочегаръёс асьмеос ик луом ни, шуизы, озьы тракторе грузить карыса, нуса, весчи кораса сутӥзы асьсэос кочегаръёс. Нош табере кочегарказы газэн эстӥське. Пудоез отын уд ни суты. Арам луэм пудоез куяны чаклам биотермической гу ёросысь ветеринаръёслэн гинэ вал. Но ар но ӝыны талэсь азьло сое ворсазы, тырмиз. Луонлык вань на пудоез гуръёсын сутон ласянь гурт возёсъёсын вераськыны. Пӧрмиз ке. Гурт калыклы сое уз лэзё, потому что паланысь пудо не должен пырыны, шуэм сямен, соослэн территориязы. Нош со висёнъёс но вӧлмем ласянь. Выль гу лэсьтыны яке гур басьтыны ёрослэн коньдонэз ӧвӧл. Но оскон вань, ветеринаръёслэн эскеронъёссы бӧрсьы, соос быдэс шаерез ортчизы ни но трос гинэ янгышъёс шараязы, югдур воштӥськоз, выль кат кутэмын луоз. Соку ужез муниципал кылдытэтъёслы оскозы. Нош катлы луыса уз вунэтэ коньдон но висъяны. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.